Natacha èst ène têleûwe. Mins dji n' saveu nin qu'i p'leut bwâre, mi, hin. Ah, èt mi, dji n' saveu nin qu'il èstot dins cist-ètat-là quand dji lî é d'mandé d' m'êder a rintrer lès comissions. Mins c'èst sûr'mint po ça qu'il èst tumé. Il èst tumé ? Tumé ? Ah, bin, dins on trau dins l' vôye, in rapwârtant lès filèts. Vos v'lèz vos fé marier chôse trupiè ? Oh, qu'èst-ce qu'i gn-a ? Dji m' dimande s'il èst drwat dins sès botes. Èt di, bon, on-ome qui n' bwèt nin, fét sûr'mint dès strîyes on-ôte, hin. Ah bin, dj'é vèyu bin, mins su l' timps qui dj'èsteu a costé d' li èt qui dj' lî é tnu sa mwin, i n'a nin arèté d' criyî : Mimi, Mimi. Èt a pus qui dj' sèreu sa mwin, a pus qu'i criyît : Mimi. Pourtant, vos fèz quéquefèye dès folîyes al bradrîye. Hin ? Ah wè, c'èst ça. Dji fé dès folîyes, ây. Dji n' vè nin poqwè ç' qui vos achetèz one valîje, vos n'alèz jamés è voyadje. Oh, mins ça pout todi sèrvu, hin. Assèz, fon d' mi. C'èst fini d' choûter vos bèles paroles. Oh bin, arètèz, ou bin dji n' rèspond pus d' rin, mi. Bin, arètèz, on pôreut quéchî come one salade, hin. On n' vèyèt nin qu'i d'vint co covèrt. Mins ça, c'èst sûr qu'i fét partie dèl famile dè l'incroyâbe Hulk. Nèni, la salade, vos plèz la hourdèye. Mins dji n' gn-a nin d' hourdèye. Pourtant, vos-la dins la tchambe, dji su prèt' a l' croquer. Oh, mins dji n' vou nin d' hourdèye. Èst-ce qui l' mariâdje di nos-èfants sèreut one vraîye réusséte ? Oh, bin, po tot v's-avouwer, po l' momint, i gn-a d' l'êwe dins l' gaz. Natacha n' vout pus vèy Eddy, èle sondje qu'il a one ôte feume. D'abôrd, qui vos m'avèz dit a r'vèy ayîr quand v's-avoz quité la maujon. Èt comint m' r'troûve ? On-èst dins l' maloji. D'acwârd. Mins si vos v'lèz r'prinde vos-ètudes, dj'in.m'reu mia qu' vos f'jîz ça ôte pôrt qui dins m' tchambe. Pace qui vos comptes, ça m'èspétche di dwârmu. Bin, dji n' su nin dins vo tchambe, hin. Dji su dins l' salon. Qu'èst div'nu m' tchambe dispûs qui v's-avoz fayi foute on infarctus a m' mami. Bin, on v's-a dit qu' dj' n'é nin fét èxprès. Dji v'leûve jusse... Dji prins l'avion, mins a vivant, dji di n'importe comint. Enfin, madame, vos vèyèz, mètèz fine pont d'avion, voci. Di m' prinde po vo sièrvante. Èt bin, mi, dj'âreu dit la mitan di s' pére, dj'aveu one bèrlafe. Qu'èst-ce qui dj' d'é, Vanessa ? Oh, bin, vos cåzîz Chimay normal. Ah bin, tos lès djoûs vè 11 eûres, hin, m' pére i chufèle one ou deûs trapisses. D'après li, c'èst l' docteûr. Ah, Henri ! Ah, bondjoû, madame. C'èst l' pére di Natacha, voci. Bin, il èst la. Atindèz, dji vos l' passe. C'èst vosse feume. Èt bin, dji n' vou nin lî cåzer. Oh, nèni, vos-ènn' alèz bin, ça vos-aurè toûrné au pont d' mwin. Sondjèz a vos, lès djins mariés. Vos n'arètèz nin di v' prinde pa n' lèpe po tot èt po rin. D'èssayî di s' fé mèsse d'one ôte. Ça va pa dès côps ossi long qu'i gn-a dès cis qui n' supôrtèt pus d' rin èt qui foutèt l' camp. Èt bin, on-z-a brâmint rèflèchi èt on-z-a dècidé, èt bin, dè nin nos marier. Avou Michel, Natacha èt Étienne d'abôrd. Èt Michel, qu'èst-ce qui vos-avoz come sov'nance di l' pîce ? Ah, come sov'nance, bin, qu' c'èst dès bones-istwêres di mènadje, hin. Po fini, on s' dispute, mins on rît todi après, hin. Èt vos, Natacha ? Bin, mi, dji su mariéye dispûs l' mwès d' sèteme, èt djouwer on djon.ne futur marié qui n' su marîye nin po fini, bin, ça fét drole. Ça fét drole. Vos n' f'rîz nin come ça, dandjureûs. Ah nèni, mi, dji su mariéye, hin, èt po... Èt ça îrè todi ? Oh bin, ça îrè todi. 30, 40 ans on-z-a todi. Ayi. Èt vos, Étienne, vos-èstoz mécanicién ossi ? Ah nèni, dji su mécanicién do cwârp, mi. Ah. Èt ça a stî dins l' pîce ? Ah bin, dji... Vos-avoz chopyî vosse pitite feume di tos lès costés ? Ayi, ayi. Èt ça a stî ? Èt ça a stî, ayi. Ça fét qu' vos-èstoz tortos binaujes d'abôrd. Bon. Èt bin, mèrci brâmint dès côps a tortos. Èt bin, mèrci ossi. Mèrci ossi.